Manjalo na naeng pasahatonmu, hasahatanna apala paraman nami na ro sian huta ma. Jadi pasahat ma, pasahat hamu ma. Ndang pola marmusik anggo pasahaton on. Pasahat hamu ma na hombar tu hulahulanta Raja Saragi Simarmata. Pasahat ma pokokna. Anak do, tulang, ho, tulang do rorobot nama si tulang do. Anakkon ni nongon do. Jadi pataridahon hamu ma nian. Asa songon na marbudibudi hita. Jadi jalo hamu ma boru musikna. Ndang pola na lau kau. Kami langsung boleh nami tu tulang kami mana? Tahu ni pasahat hamu. Pasahat, pasahat. Arahkon Simarmata na di sini, nih. Jadi, ma simpul be ulaonta, ima na ulaonmuna, hulahula nami Raja Saragi Simarmata, raja nami Raja Bolon, mangkatai hita. Anggo mangampu hata na uli hata na denggan, sadi mangampu. Ia no raja nami, i na maralaman raja nami. Anggo sonari na boi pasahaton nami hata tu hamuna, mauliate ma di hamuna hulahula nami Raja Saragi Simarmata, ala ni pambahenanmuna asa boi huntuhon nami hami sian pudimuna. Jala tongon tonangmuna i raja nami, molo pe adong na hurang i hami angka gellengmuna on. Ima songon didokkon ni tulang i nangkin i, oke, tanda. Anakkon nami, angka iboto nami dison, tulangna, ala ni tulang, ganda siamu, buat hamu tangiangmuna, asa boi ro pomparan ni dungahmi on mandapothon hamu tulang ate. Buat hamu. Songon i ma, mauliate ma di hamuna hulahula nami Raja Saragi Simarmata. Pasahat ma tu hamuna hulahula partingkian. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.